اشیا دے گاڑی کنے۔ بل دے گاڑی سوار۔ گاڑی گڑا۔ اے ہمیں گاڑی سوار مکش۔ چدا چی رویں گڑا زوری نے، ہمیں گاڑی کنے زوری نے۔ ترا رافال دو چا، ای گاڑی رکھی چار گاڑی را دی۔ باری گاڑی یا کہ زامباد یا کہ جنے سپو۔ او سپو، بیا دا۔ بیا دا من کرا۔ بیا، بنند دا۔ بنند۔ من ترا خرچ نہ کو، من ترا مال نہ دا، من ترا تنگ کتا۔ شمارا چیا خدا ہا برتا؟ شما چیا چوش کنے؟ منا چو دل سیاہ، دل ترک کتا اشتا۔ تو چیا واسطہ چوش کنے؟ گپے رحمت، تو اسرا زار گپتے کہ من سر من قصور چی؟ من زار گپتگا ترا چکاریں گو مولا میاں۔ ہاں۔ تو روئے مردماں مولا میاں کنے، سیر و بند و تائید کنے، ترا چے بلائیں؟ رحمت چے گپے تو کہ من ساہ کپات، ما کے سیر کتا؟ تو نہ کتا، تو آ جنین سیر کتا۔ کے ما سیر کتا؟ دا پلا گوشتا ما کے سیر کتا؟ شما خدا ہا برتا شما، من ترا چی کتا؟ ہاں؟ من ترا تنگ کو؟ من کہ جنینی گری، منا دار راستے، من 10 جنین گری، بلے من ترا تنگ نہ کو، بلے ترا بغیر من ترا پریشان کدی نہ کو۔ گوشتا، مگر تو من کے آ سیر کتا؟ جنین تا کے منی، گوشی؟ منی جنین من وت شتگاں ملا، من گو بوتگاں۔ آیا کواں تئی ملا نام تو شتگے؟ گپتا؟ ملا ہما شتگا، ایشی مات گون بوتا گون۔ کواں ملا تو شتگے؟ کواں ملا شتگے؟ رحمت تو منا دل پٹ کتا۔ دل پٹ کتا، شما گنوک کتا، شما وتا۔ من نزانی چے بلائیں۔ شما چے واسطہ چوش منا کتا، ساہا گڑا بیمار کپات، کتا۔ من کسے سیر بری کتا چم نا۔ یارا با۔ بری تو سی تو کپی۔ ملا گوشی، ملا تئی نام داتا نگبت۔ رحمت کواں ملا شتگے تو؟ ما شتگاں ملا وہابا، ایش گون بوتا، ایشی مات گون بوتا، منی جنین جند گون بوتا۔ ما شتگیں تئی ناما گرگائیں نکبت، تئی سجے چینا بیان کنگائیں۔ حساب کشتا گوشی سحر کتا۔ اے تو ملا چیا چوش وہاب کنے؟ ٹیلگا نا، تو ایشی سر بھروسہ کنے، ترو زور روے من نامگی، ملا وہاب ملا جندی نہیں۔ رحمت۔ ملا وہاب کہ ملا ای مبوتے چتو نگبت تئی ناما گی، وسرا دگرے ناما چتو گرا؟ ملا نے کارا چا ہمیشی اسرا ایشی کتا، ترا آئی کتا مردمانی میڑینگی، ای وسرے من ناما گر کہ من تیار رحمت، من آ جاگہ برے من تیاراں۔ تو کائے گوں دیپا دیم بے؟ من تیاراں، من ڈڈا۔ جنین ڈڈ مبو، من ترا حال دیگا ڈڈ مبو، تو چیر تر رہے۔ آؤ۔ من چیر نتر رحمت، من ڈڈا، من تو ہر جاگہ برے من تیاراں۔ ترا ما بریں، ترا ما بریں، دیپا دیم کن، یہ ماتا زورنگوں، ما و جندا زورنگوں، شمارا بریں، مولا دیپا، ہر وقت دیگہ اندا جانیں تئی نام گے، ما اچے سکیں آڈالیں مردمے، من ترا حال دیگا آیا ہوں۔ رحمت تو من آج سزائی دے کہ من تیاراں، من نہ کتا، منی سر گوشی صحیح نہیں، او رحمت۔ شریں، من ترا بریں گڑا، ترا بریں دیپا دیم کن، تئی نام گے گڑا بچار گڑا مارو چا ما چی کہیں۔ شر، من تیاراں۔ آؤ۔ سلام علیکم رحمت۔ وعلیکم السلام۔ چون ئے؟ شکر اللہ۔ جوڑ ئے، ڈڈ ئے، برابر ئے؟ شکر اللہ۔ بے سر جا چی رکھ۔ تو دگہ ڈڈ وش ئے؟ وش ئے، برابر ئے۔ دست سرا نشتگ ئے باری۔ تو پریشان پریشان ئے۔ تو سے روچی بازار ہوں ظاہر نہ بے۔ تئی مسئلہ چی؟ مسئلہ جستا مکن۔ ہاں۔ مسئلہ دیکھ بوڑا۔ بگوش باری ماتی۔ حیراناں، من پریشاناں، من نزانی چی بکنی۔ ہاں۔ منا ای جنینا چوش کتا کہ منی انچوشا ما نزانی چطور، ما سجے روچ ہمیں وڑا۔ ای جنینانی مسئلہ، ہاں۔ ہر روچی تو لوگ تو کہے گے، آؤ، آؤ۔ ای ہمیں ماویں۔ ہاں۔ آ روچی گوشی منی چم نبی، چم کچک دنت تو سوچاں تو چم مارساں، من بویدا ڈاکٹرا۔ آؤ، ڈاکٹر آسرے ما اشکت تو شتگے، ہاں۔ ما شتاں اشیا دوا و درمان کو۔ پدا یا روچی گدے شودگا بوتا، بزان گدے سراہاں روگاں کپی ما ودی ما پیدا کتا۔ آؤ، آؤ۔ کپت ما تو ہمشی چہ تو آور تو ڈاکٹر و چہ کو، بلے اے گوشی ملا میا کتا و اے بند و تائید کتا، سیر کتا۔ ای ترو گوشی تئی ہما جنا کتا، پیسرگیں جنینا۔ نوں ما شتگاں ایشی ء جاہ کنے، ای دپا پلہ گوشی سوگند وا کہ ما سہی نہ آں۔ نوں ما نزانیں ما چے بکئی۔ آ ورگاں سوگند، تو نوں جنینانی گپ باور کتا و سیر کتا، کیا گوشتا سیر کتا؟ پدا ما ای مولا وہابا برتا، ایوں گوشی سیر نی۔ ما نزانیں چے بکنیں۔ ما شتگاں آئی ء، آ سوگند وا گوشی من نہ کتا، من سہی نہ آں۔ اے گوشاں تو تروئے گپ نو زورتا سیر کتا، چیز کتا، اللہ ء سرا یقین بکنے۔ آؤ۔ شما نو مولانی سرا یقین کہ سیر کتا، چیز کتا۔ او، ما چے نو بکنیں؟ آ گونڈو شتگا ہبر داتا، چیز کتا، اے وڑ مکنے شما۔ من تو مزنی، کسان دینی عقل کار نہ کا، بلکہ، بلے من تو مزنی۔ سیر کتا، ای مولا بوتی نی، پاوتا بوتی۔ آو، اے گپ تو راست گوشے، آو۔ سیر کتا چیز کرے، مولا ہرچی گوشا شما گوشے ہما وڑی۔ جنینا واکلی جند مانی۔ اے گپا آ ترون سرا، اے ترون سرا کنا کہ پلانی سیری، پلانی سیری، یکی دومی کا دل چل کنا۔ آو۔ رحمت بسو چی گپ مکا، نہ کہ آئی دل چل بکا، نہ کہ اے جنا۔ دوئینا یک حسابا بچار۔ ہاں؟ دوئینا یک حسابا بچار، دوئینا دل چل مکا، دوئینا ناراض مکا۔ سیری نہیں، تو برو انو مولا بگو کہ ہاں۔ یکے مرد مبی، مرد مرتا، بگوشی منی مرد گاری، اپسالی، مولا قلم کو چو کنا، چو کنا، کہ اب تمی ما آتی مرد کے، اے مرد مرتا، چطور کے؟ اے ہاں۔ مولا ہچ نہ زانا۔ اے مچینا گپا ذہنا بدار، اے مچینا دوئینا وشان کا، چیز کا، تئی جان و تعلیم آتا، اے کا، اے کستری، تو سورے نا، بسا تو چیزیں جانے گی، او۔ سورے جانے گی، سوپا جان بیگا جا۔ اینچو گاڑی مردم نزوری تو جان گرے، بلے اے گپا پریشان مبو۔ او۔ باندا پوشی، ادا مچینے سوری ہستے مارتا لوٹتگی۔ ہاں، اے مچینا درکاں، ما تو روے سورا، تو اے جنین منینا ٹائی، تئی جن سمجھداری، تو سمجھی، تروا تو وا سرپد بکن۔ او، ہمیں ترویں، ترویں گنو کتا، جنین ہچ نوشی بزا۔ پریشان مبو، ہچ پریشان مبو، اشا وات دل بڈی بیتے۔ شری؟ شر انشاءاللہ۔ گوڑا ما رہی، منا کار تو بنند، مری آپی کاری، تو آپی بار، ہاں؟ آپ ما وارتا، آپ میار۔ ہاں، ما رہی گوڑا او۔ قربان آؤ۔ شر۔ شری؟ شر۔ شری، ہمیں وڑا بچاری، شر آؤ۔ انشاءاللہ۔ انا یہ مولا گپا گوش مدار۔ شر انشاءاللہ۔ شری؟ شر۔ مولا گپا ہچ گوش مدار۔ آو، نو چی کنے او۔ شر۔ رحمت، اے دپ پچ نا؟ اے دپ پچا بلے اتکگا، دمانکی پدا پاد اتکشو۔ اچھا، شی من ترگا اتکگا، تے چارگا۔ ترگا اتکگا، ہاں۔ ہاں۔ اچھا، اے کنے ہمیشی۔ یا، بیا۔ ایشی، بیا، بیا تو بیا، بیا۔ شکریہ اللہ، بنے۔ اے دپ پچ نہ، ظاہر ہے ادا۔ دپ پچا آو، بلے شر کہ تو اتکے، منا گو تو گپے است۔ او۔ گپ ایشی کہ ما بوتگاں انو ادا سپک کرا۔ آو، ما شتگاں ہمودا۔ انو ما انچو کتا، اے کٹی و کاری نہ کتا۔ او۔ جا کتا، آسلوت کتا۔ ہمے گپ ما جتگاں، ہمے کہ تو جتا۔ کہ ملا میا کتا، اے نام گپتا، ہاں۔ بند تائید کتا، ما شتا گوشتا، اے بزا سوگند ورگا ایں۔ اے وڑا کہ چو گپ کنگا، ما گوشی اشیا نہ کتا۔ ایشا جند، مطلب، ایشا رمو بھی جندا کتا، تے کس نہ کتا۔ کہ دگہ کا، تے دیا مولا ٹک نشان نہ کو، سپلے نہ گوشتے، برد بار کہ برزے نہ گوشتے۔ سپلے جند تے کس نہیں۔ چیا سیر کنتے؟ چیا واسطہ سیر کتا؟ مگا من کس سیر نہ کتا۔ ترا کتا کہ بچو؟ چری چکی گورا نار چکی۔ انا ترا سیر کتا، سپل جندا سیر کتا۔ اپو گوشے، اپو کمی کار، اپو گنتے نا۔ زہر کہتے، جندا کو سپل ہے کتے، کس نہ کن۔ تو وسرو جا۔ انا بھی جندا کتا۔ بگو بیا آس چارا بور، آس چارا بور و زانک بھی بگو۔ آس چار بدے زان وا۔ من گوشتا، من گو ما ترا بری دی پدیم کئیں۔ تی اپو کو ترا سیر کن۔ چونے؟ آو، من گو ترا بری دی پدیم کئیں۔ گوشی ما کائیں گو، ما تیار ہاں۔ دی پدیم کا، دی بش آس چار بدے، نو من دل سارت بی، چو من دل سارت نبی اور امو۔ من ترا گوشتا۔ نزانی چطور بکیں ہمیشی۔ منا برگو، ما گنا برگو۔ منا سیر نہ کوتا، من گیر راند میں چری چکی۔ دبی جندا سیر کتا، وہابا نگو، مولا وہابا نگو، ہمشی، ہمشی۔ مولا وا باز گوش، اما تو مولا سرا اعتبار مکا، اللہ سرا۔ اللہ سرا بیشک اعتبار کنگی، بلے من جندا سیر کتا۔ مولا چی گیست شما، مولا چی گیست شما، مولا سرا اعتبار کنا۔ ما اعتبار نہ کنے، بلے مولا ہرچی وا گوشے، ایشا برزین بارگین بچتورین جند سپل جند۔ جند سیر کتا سپلیگا۔ بی نمازی، ما شما نمازی، نظر قبلہ، نظر کجا گری، میں بیماری ہو۔ نماز واللہ شکر من چو بلے ہو۔ ما نزانی آیا روے، آ چو سوگندا چسکاں، چے بلائیں سوگندا چسکاں، آو۔ ما نزانی چطور بکیں۔ انا بلے بردن تے پر بدے، چو بجنے۔ سرے پروس، بیا آس چارا بور۔ سرے زورینگو۔ زورینگو یا روچے رویں۔ آو۔ باوا زورینگو تو ہے، آئی ہم زورینگو۔ آو۔ تو کائے گو؟ بیا۔ گو تو دی پدیم، شما تیار۔ سیر تو کتشیا، یا پوگ یا پوگ۔ تے سر زار کہتے۔ تے نہ تو تر پتہ، تو چار پادک بے تو۔ من نزانی تئی مات منی رویں یا روچے رویں، رویں اشیا بارینگو۔ رویں دی پدے۔ ہر وقت گوشی کتا، واقعی اگاں ہمیش بوتا تو بچار گو ما چتو کہیں گو۔ آو، ما تر پنجک موزانی۔ مکسو بیار ہموش آس چار بدے، نو من دلاپ، چو من دلاپ، نو من ترا گوشتا رحمت۔ انا، ہاں۔ رحمت یا اللہ دما۔ جندا کتا ہمشی اگہ سپلے گا۔ ما شما شر پریشان مردے کتا، ما مدے نزانی بابا چطور اللہ کہ او وزانک درا بی۔ اچو ادا کائے ہمے وڑا ما چو پریشان، ما بس نزانی بچہ چطور۔ مردم دل چل کنے۔ دل چلی نہیں تو چے سیر کا؟ چی واسطہ چوک تم نشیا؟ تر کتا کے؟ رحمت زنا تان کتا کے من سیر کا۔ تر سیر کتا۔ تان کے نہ کتا، منا چارگا، چو آئی چارگا، من چیا سیر کا؟ ہرچ گپ اماں تو گوش سیر کتا۔ آو۔ اے نا، رحمت ہچ گاٹی مکہ بزگی۔ بل گاٹی کا، بزرگو مار بر مولا دیم پہ دیم کا وزانک بی، نفرت ماتم رندا شی کا۔ ما حیران بے بر ما کو تے خوشی گپ ہوتا۔ ما گڈے تو نہ کئی ما چی بکئی، ما حیران۔ تو ارے آشی مولا بول۔ رو یک مولا کو، کو سیر نہ کتا گوڑا۔ وزانک بی مولا آس چار بدا، وزانک بی۔ من نزاناں ہمشی رویں گڑا ہو۔ بلے آس چار داں۔ سورے آس چار، آس چار، مولا نی گپش من باور کنے۔ مولا کا باور نہ کہ مولا اور چوا کو مولا دی منا کو تو گو نہ تا گو۔ ہرچ کاری کاری اللہ۔ بے شک اللہ کاری، بلے چی واسطہ تر سیر کا بلے؟ چی تر سیر کا؟ بلے ہمشی من نہ کتا۔ حیران سوگند ورگا یا چی سوگند وارتا، ما حیران بوتگا۔ او یک چیزی کاری مردم مکن گڑا سوگند وا۔ اگاں بکتین ایشی چوشی من گون نہ، اوشی سوگندے وارتگا بلے او۔ سوگندے ایشی مجال نہ کہ سپلا۔ اما ای ور مکا شاد نہیں۔ دین مشو۔ اللہ بچ دا۔ من اللہ بچ دا تو مشو چھ چھ ما آس چار نہ دے، من دل چو آپ نہ وا رحمت۔ شر، بارے نے بارے نے بارے روے مولا، بارے روے آلے گرنے چارنے دی پدیم کنے۔ او اگاں آبو، اگاں آیا کتا۔ و ما یہ جستاں کہیں۔ جستاں کہ ما اگاں نہ کتگی ہوں۔ گٹا ما دور چا سائے دو بیٹے۔ ہوں یک ساداری جنینی شر نہیں، اگاں نہ کتگی وسرا، یہ نام وسرا۔ رحمت گپتا بی۔ آو۔ وہ رحمت کدی رونے مولا؟ مستر وتے، تو کشے باندا رویں، باندا برے ما ٹیلیفون نی کہیں، نی کہتے زور نی رویں، دی پدیم کنے۔ اے نا، مر دی پدیم کا مولا کو۔ آو۔ بلے شے میں گڑا سوار مکن۔ امل 5000 کا تو دیگہ گاڑی یا بیدے رحمت چی کر چوا۔ اے گاڑی مرا کہ سوار مکن، ما شد کشان نہ دینو رحمت۔ بر زمیادہ کے گو۔ بر زمیادہ کے گو۔ دیگہ بار والے گاڑی یا بکبی وہ سوت کا 2000 سوار بشار، زمیادہ سوار بشار، وہ بیا تو ہم بنندے پشت سیٹ آئیے، ما وہ دیما نادینی زن۔ ان شے مزور میں گڑا مکن شیا۔ ان تو بیا گو، بیا گو تو کا گو، یہ دیکھ، شے میں گڑا سوار مکن۔ ہاں؟ شر تو چی گوشے؟ شر۔ گاڑی ہمیں یکی نے، من گون روی نے، او دی پدیم کنے۔ او۔ شر بندے کے گو۔ او رویں باندا انشاءاللہ، رویں ما ٹیلیفون کہیں۔ بلے کہتی چم تو زور نے رویں گڑا دی پدیم کنے۔ شر۔